My rights away, the faster I will run. Byenveni pour en nouvo progranm Seselwa Annou Koze. Ozordi nou envite i Msye Terry Payet. Terry, byenveni dan progranm. Mersi, John. Terry i en Seselwa tre, tre patriyotik ki pe viv aletranze an se moman. Taler i ava eksplik nou en kou akoz in bezwen war li fer sa. E i en dimoun ki tre, tre aktiv lo social media. Terry i an vakans an se moman e mon'n profit lokazyon pour mwan envit li en kou dan nou progranm. Terry, mon premye kestyon pour ou. Kwa ki ti fer ou kit Sesel ler ou ti ale? Bon, John, parey ou konnen, apre koudeta ziska relansman miltiparti, dapre statistik, ti annan apepre 10,000 dimoun ki ti bezwen kit pei dan en fason ou en lot. E mwan, mon enn dan sa bann dimoun ki'n bezwen trouv li neseser pour mwan kapab sorti Sesel, akoz dan mon letan ti annan sistenm diktatir, ler diktater, premye diktater Sesel, Albert René ti la, i ti pe viktimiz bann dimoun ki ti kont son sistenm. E menm bann etidyan, ti anpes zot al aletranze pour al etidye oubyen ganny en louvraz. So, dan mon ka pour mwan, zot ti dir mwan poudir, e, in fact, se Willy Confait, ler i ti travay avek Minister Ledikasyon. Ok. I ti dir mwan, pa pou kapab donn ou en scholarship, akoz nou pa donn scholarship bann dimoun ki kont gouvernman. E sa moman, i ti dir mwan osi poudir mon kapab al Cuba. Mwan mon pa ti anvi al Cuba. Ti annan en lot fason sa letan pour ou kapab ganny scholarship, ou ti bezwen join bann lorganizasyon parey Young Pioneers. E mon ti deside pour mwan pa fer sa bann keksoz e stick by my principles. E donk mon ti war li neseser pour mwan sorti pour mwan al aletranze an 92, pour mwan kapab al kontinyen mon ledikasyon. E san sa mon pa ti pou ganny zanmen scholarship anba sa gouvernman diktatir e mon pa ti pou zanmen ganny en louvraz osi ler mon ti pou retournen. Ok. E Terry, semenn pase, letan ti annan sa lamars protestasyon kont logmantasyon pri lavi e road tax, mon ti war ou pe pran par ou osi dan sa lamars. Kwa ki ti prompt ou pour fer sa? Well, John, ok. First of all, lamars, it so happen ki mwan mon'n isi ler lamars pe fer. E mon pou toultan, ler mon Sesel i annan en protestasyon, mon pou toultan al dan, si i en keksoz ki fer sans, ki mon agree avek, ki pou anmenn dibyen pour Sesel, ki nou santi poudir nou bezwen anvoy en mesaz kot gouvernman, mon pou ale, mon pou proteste, akoz mon pa anvi... So, ki'n prompt mwan pour al dan sa lamars, se mon pa dakor avek bidze Msye Laporte, Minis Laporte. Akoz ki pe arive Sesel, se ki pri lavi pou ogmante. E sa bidze i pa adres en kantite keksoz, i pa pe redwir kou lavi. In fact, zot pe fer pri lavi ogmante. E pa ti neseser pour li, a mon avi, pour met sa bann tax lo transpor, akoz sa pou drive tou keksoz, pri lavi pli anler. Se pour sela ki mwan mon'n deside pour mwan join sa protest, akoz mon krwar it is the right thing to do. E petet la bann dimoun i ava war osi poudir, petet tir en pe lafreyer dan bann dimoun ki ler zot war nou pe proteste, e zot ava realize poudir, be, it's ok pour zot fer protestasyon, i zot drwa pour zot fer. So, mwan mon la konman en lavwa e konman en aktivis pour montre dimoun poudir ki zot drwa i ete. Ok. E Terry, konman en Digwa, obviously ou'n spend en pe letan La Digue lo vakans. Ki mannyer ou war devlopman La Digue? Eski ou war keksoz negatif, pozitif? Eksplik nou en pe. Bon, John, La Digue, pour le moman, i en total chaos. Ki pe arive, se ki ou war ou en kantite lakaz ki ganny konstri, en kantite batiman. I paret napa okenn planifikasyon. E sa ki pe arive, ki pe fer, i annan flooding ki pe arive La Digue akoz sa. Napa sistenm drainage. E en lot problenm ankor, ler ou napa sistenm drainage, tou delo i reste La Digue, i annan en gran plato. Bann, zot pe sonny koson kot zot pa sipoze sonnyen. I annan en DA La Digue ki sipoze regard sa bann keksoz. I pa pe regarde, i pe ganny gous, pe pas kot tou dimoun, sorry, pa DA, eskiz mwan, saniter, pas kot bann dimoun, dimoun i fer rapor avek saniter, menm avek DA, zot pa enterese pour zot regard dan sa bann issues. So, ler i annan kontaminasyon ki pe arive dan bann delo akoz bann labou, bann malpropte sorti kot koson, i melanz avek delo. Sanmenm sa delo ki ganny ponpe pour bann dimoun bwar. Apre, i annan ler sa bann delo i sek osi, ler i pe sek, i vin en bann loder partou. So, mon pa vwar vreman, mon pa vwar La Digue pe al pli devan, mwan, fransman. I zis pe vin plis batiman, be selman zot pe retourn an aryer akoz pour zot, lafason ki zot pe viv i pe degrade. Akoz napa planifikasyon, bann dimoun, i annan koripsyon, byensir. Mwan, mon konnen, mon konn bann dimoun ki'n rakont mwan zot zistwar about ale fer rapor, bann dimoun pe sonny sa bann koson, e zot, personn pa pe fer anything about it. So, apre, i annan en lot problenm osi, i annan bann problenm kot dimoun pe fer lakaz, bout la, napa access, road access, et cetera. So, mon pa vwar La Digue pe al devan, mon vwar zis en kantite plis building pe ganny fer, me napa okenn planifikasyon, engineering, et cetera, ki pe arive. Be, Terry, be lavi an zeneral Sesel, apre taler nou tann ou pe koz lo koripsyon, ou kapab koz en pe lo la, ki mannyer ou vwar li? Bon, John, mwan, mon'n sorti isi, ankor enn fwa, depi 92, ok? Sak fwa mon'n vin Sesel, mon vwar li vreman, lavi in vreman pe ogmante par en kantite. So, i vreman, a mon avi, pour sa larzan ki dimoun pe gannyen Sesel, i vreman difisil pour zot kapab met dipen lo latab pour zot fanmir. I vin deplizanpli difisil. Akoz i annan en gouvernman ki enkonpetan, nou annan en prezidan ki enkonpetan. James Michel, pour mwan, i pa sipoze en prezidan, akoz i napa sa konpetans. Anplis, nou tou nou konnen pour dir zot in vol pei. Nou annan en gouvernman ilegal ki o pouvwar, en gouvernman ki, e se bann bandi ki'n vol pei, e zot pe zis kontinyen anrisi zot, pran larzan avek pep, takse zot anplis, kot zot ti kapab fer bann koupir. So, mon pa vwar Sesel pe al an avan. In fact, mon vwar zis plis, ankor enn fwa, parey La Digue, plis batiman pe ganny fer. E selman ler ou fer batiman, eski ou bezwen enplimant bann progranm sosyo-ekonomik pour kapab soutenir sa lafason ki keksoz pe avanse? Me zot pa pe fer li, akoz ki zot pe fer, se ki zot pe tir bann dimoun ki annan sa konpetans, zot pe anpes zot ganny travay, akoz sa bann dimoun i opoz zot, e la, vwala kot zot pa pe kapab, Sesel pa pe kapab soutenir son lekor akoz zot met politik dan tou keksoz. So, si ou demann mwan, ankor enn fwa, pour reponn ou kestyon, ki mannyer ou vwar lavi Sesel, ki bor i pe ale, mon pou dir, John, Sesel pa'n zis reste stagnant. Sesel in retourn an aryer dan tou laspe. Laspe spor, laspe ekonomik, dan ledikasyon, dan nenport ki lafason ki ou vwar. Zis, ankor enn fwa, zis annan plis building, i pa vedir nanryen. Mon krwar lafason pour reponn sa kestyon, ki mon vwar, mannyer mon vwar Sesel, i vreman fasil. Si anybody, any dimoun ki onnet, i reponn sa kestyon dan sa fason, kot i dir, eski ou pli byen isi Sesel konmela 15 an pase, mon krwar tou dimoun pou dir ou non, i pli difisil. So mon krwar sa i petet lafason pou zis dan en mo ou de reponn sa kestyon. E eski nou better off konmela? Mon krwar pa si nou better off avek anba sistenm James Michel. Akoz James Michel pa enterese. James Michel pa enterese avek Seselwa. James Michel enterese avek Arab. James Michel enterese avek son bann dalon, zot ganny kickbacks, met dan labank deor. Nou tou nou konnen ki i pe fer. Nou tou nou konnen pou dir i ankor voler parey avan. So Sesel pa pe al an avan akoz sa, akoz nou annan en sistenm totalman koronpi. E pou dir en mo about koripsyon, kantite dimoun i dir i annan koripsyon isi laba, li menm li dir pou lager, pou fer aret koripsyon. Me koripsyon, se lipye koripsyon, se State House, se James Michel ki pe fer koripsyon Sesel. Se li ki responsab pou koripsyon. Dan tou son departman i annan koripsyon. So mon pa vwar, si Sesel i le bouz devan, fodre tire sa gouvernman o pouvwar in the upcoming election. Ok. Be Terry Payet, parey tou Seselwa i konnen, ou ki pe tenir dezyenm letan pli vit dan maraton isi Sesel. Mon krwar, si mon pa tronpe, Msye Albert Marie ki pe tenir rikord. Ki mannyer ou vwar sa sport konmela, konmsi, ki mannyer ou vwar li pe devlope? John, ankor enn fwa, zis pou met keksoz into perspective, nou ti etabli, well, Albert ti etabli sa rikord 1989. Mwan osi mon ti tay menm letan, dan sanmenm sa lakours avek li. 1989, so ou pe gard ou, 25 an pli tar, sa rikord pa ankor ganny kase. So it says a lot about ki mannyer, ki bor sa sport i ete. Savedir in retourn an aryer. Not only that, ou napa sa kantite atlet, ou napa sa kantite tayer parey avan. E akoz ou napa long distance running anymore Sesel, akoz nou pa met bann dimoun ki kalifye dan bann pozisyon pou fer marse keksoz. I parey dan nenport ki departman ki ou vwar Sesel i pa pe fonksyonnen akoz bann dimoun pa ganny apwente, bann dimoun ki annan kalifikasyon, swa zot deor, menm zot deor Sesel, me zot pa dan gouvernman, oubyen zot pran zot semen, zot in al viv aletranze. Sport i parey, long distance running i parey. Bann dimoun ki dan sport, ki pe ansarz sa sport, zot pa konnen, zot pa konn ase about sa sport. En keksoz ki frap mwan about Sesel, about long distance running, se ki ler mon koz avek en kantite dimoun, mon vwar zot pe fer zot training, mon realize poudir zot napa konesans about sa sport. So, ou annan de laspe, ou annan, napa ase dimoun kalifye pou fer li, me an plis ou annan en gouvernman ki pa oule met bann dimoun petet ki annan sa kalifikasyon pou fer sa bann louvraz akoz zot pa ek gouvernman. Parey dan nenport ki departman. Yeah. Ok. Terry, nou letan pa tro permet nou, pa tro plis letan. Ki ou ti a voudre vwar pour Sesel? John, mon ti a kontan konman en Seselwa, en zour mon ti a kontan retourn Sesel. Mon ti a kontan Sesel al dan en, mon ti a kontan vwar en Sesel ki al dan en direksyon kot tou dimoun i benefisye. Dimoun, tou Seselwa i rezouir pour zot travay. Me la, napa lot fason pou fer. Sa gouvernman o pouvwar tro bokou letan. Parey en dimoun deza dir lo ou show, lo progranm, ki lipye, ler gouvernman i la tro bokou letan o pouvwar, zot lapat i enfiltre dan tou, dan bann landrwa, e i fasil pour koripsyon. Mwan, ki mon ti a kontan vwar Sesel, se ki i annan en sanzman gouvernman. Parey Sri Lanka in arive, parey Moris in arive, ki lopozisyon in vin o pouvwar. E nou osi, si nou anvi sanzman, nou anvi aret koripsyon, nou anvi en meyer Sesel, fodre retire James Michel. In vin lo televizyon lot fwa, in vin dir ki nou devret annan en moto sa lannen ki, eskiz mwan, in dir poudir nou moto i sipoze "Nou kontan Sesel". E "Nou kontan Sesel" pa pou sanze Sesel. Nou ki nou anvi dir, ki mon ti a kontan vwar, e nou moto i devret pour sa lannen, "Nou kontan Sesel, nou pa oule James Michel ankor". Mersi, John. Yeah. Terry, mersi bokou pour ou letan. Mon bann frer ek ser, mon krwar zot in antann Msye Payet koz en bon pe lo devlopman Sesel e bann problenm ki Sesel pe fer fas avek. E mon krwar zot ava asize analiz en pe sa ki in dir, e zot ava vwar poudir i annan en kantite laverite ladan. Terry in koz ryen ki laverite. E mon ava dir zot, gard randevou pour en lot progranm. Semenn prosenn osi nou pou annan en dimoun ki koz en bon pe. Mersi. Mersi, John. Ok. I am looking for freedom.